Meru Great. Batara Kiraitu Murungi akinya bantu atigana baruga ti mwega bekia Kagwira Mwangaza. Thaino ende ndigua gukirikana Mithika Linturi aruga nonkwenda giti kia ngavana ndene kaunti ya Meru. Kiraitu, Peter Gatiro Munya, nkwenda giti kia ngavana. Giti kia ngavana ndene kaunti ya Meru, ukwona kina mwangi kuringana na utia bwa siasa bokwo nacio. Gintu kiria kirogo bwana Kabete, ndene ya aturi betu ba Meru County, mama uju Kagwira ti ngugi Kagwira atarutaga. Na ukenda kuthukia mantu bwana Kabete, riria warutana ng'ombe, yamenya kurima. Utibaite kuthi ukijogagira ng'ombe iria rionthe nontu ni kururitie murau, lakini no kuringa ituma. Na ni kurima. Ng'ombe inu nubati kumikathiria nontu gwo gwamirutanire, riria ruthi ikurima bwega nubati kumira agu, agu mwanka karuthata. So, ndenda kuuga ugu bwana Kabete. Madam Ngavana Kagwira Mwangaza, rirathurirwe ndene ya Meru County, nacindire antu bairi banene mono ugu. Yes, Mithika Linturi na Kiraitu. Mithika Linturi na Kiraitu Murungi. Na no ma nacindire antu aba 100 percent. Koguo no atacinda, Kagwira atacinda Kiraitu King'ang'i akiruta rujini kiane bwana ganja. Bura Munya aruthire Kirimi Mwiria. Mea Kirimi Mwiria ara na Munya itwije bura kwathi. Lakini agagwa Kagwira, Kagwira nacindite kama. Na agwata kurira, agwatire nontu mwananchi no aringire Kagwira ku. Kura. So, mantu mama mariaga ugugwa no kegua kwina andu ere riogo ndene Meru County, ti ta iria riri yina Gachagua. Ira ya Meru tukuraira tukona at least mathaa mangi ta indi impeachment inu cionthe ciiji itano sijui ithanthatu, itwonaga nithungagirwa mono, na atongoria aruangi kwa na baba, na ntibo, na nkuri bake somewhere. Nkwona gintu ta kinta thina. Lakini uma bura buri ogo, Mithika Linturi, giti kia ngavana Meru County, tafadhali, na kabo kaigwa atiragwa na ministry. Ino ministry anenkerwa kwa national government ya murema pe. Itu baiana bara bari arore ngwitiga batienda bakauga hapana. Bwana, kaigwa buri at least Kiraitu, nontu Kiraitu natongoretie mirandi mingi. Noe na kairi noe nkamumba Kiraitu noe, please. Nakinyire. Nakinyire, at least bai, ona akinye kaurura. Na ugire ati mantu macheza kurugama kuinga, Yes, uju itu murutha rute ugu. Koguo indi Gatiro Munya, no ege atigere na ajumbe baba bari aga ba Meru baba ajumbe baba bangi. Lakini na kana Gatiro ona utamuraitha, nekoririe. Nontu riro kathi urungame gutuike gwegu, antu ba Meru baugaga thirikari yetu, i thirikari nene ya Mheshimiwa William Ruto. Nawe. Na rira kwari ogo, rira Uhuru ari ogo, antu ba Meru barungi na Uhuru Kenyatta rio miaka inu yeyiri. Tamu cieri cia Uhuru Kenyatta. Indi gutuika Gatiro Munya nwe naumire mwaburini gwa thirikari ya Tharaka Nithi, ya Meru County. Ntikwona bura Gatiro omba kuja guku na murigo gwake arekeria kiri antu ba Meru, bamunenkera utongoria bwa ngavana wa Meru, na utiri gintu agwete na iguru. Nwambi ugu, nontu na bakamunenkera gatuika nwe na buri, bakaruthata antu ba Meru. Bationa gintu baigutari President William Ruto. Eni muthikiria, ndarika na igati ntiukana na twina Julius Mwangangi, ndienda gwaria migambo ya muthia nontu ndarika ikuthira. Kene no enenkeria uyu ungi na kanya athi na mbere. Asante. Indi nio ndiuga atiri bwana Kabete, mbuge mantu mara mari ogo ndene thirikari ya national government, mantu ma impeach wa Gachagua, nigo ndakwira bari magana mairi ma mirongo kenda na umwe, ni usaini yako no gwe